ሰላም ሰላም፣ ጥዕና ሃበለይ ክቡራትን ክቡራን ተኸታተልቲ ውሻጠና ሚድያ፣ ከመይ ትኾኑ? እዚ ውሻጠና ሚድያ እዩ። ውሻጠና ሚድያ ኣብ ዝተፈላለዩ ከባቢታት ትግራይ ብምንቅስቓስ ኣብ በብውሻጡ ተሓቢኡ ዘሎ ጸገማት ማሕበረሰብና ናባኹም ብምቅላሕ እቲ ጸገማቶም ክቃለል ዝገብር ዘሎ ሚድያ እዩ። ብተወሳኺ እውን ናይ ጉድኣት ኣካል ጸገማቶም ጥራሕ ዘይኮነስ ጉድኣት ኣካልን ጥንካረኦምን እውን ናባኹም እንዳቃልሐ ነቲ ዝጅምርዎ ጥንኩር ምንቅስቓሶም ከተባብዑ ምግባር እውን ሓደ ዋኒን ውሻጠና ሚድያ እዩ። ሎሚ እውን ከም መሰለ ዛዕባ ናባኹም ክነቕርብ ኣብ ከተማ መቐለ ከባቢ ዓዲ ዳዕሮ ተረኺብና ኣለና። ኣብ ዓዲ ዳዕሮ ምሳይ ዘላ ጉድእቲ ኣካል ሓፍተይ ምስ ሽማግለ ጥዕና እውን ዘይብለን ዓባይ ወላዲታ ምስ ክልተ ደቃን ትነብር ሓፍትና፣ እስቲ መጀመርያ ባዕላ ክተላሊ እያ፣ ምስኣ ዘለና ጻንሒት ናባኹም ክነቕርብ። ስመይ ኣዳነ መልካሙ ይበሃል። ትወልድ ኩሉ ሳምረ ሰሓርቲ ሳምረ ይበሃል። ለዓዊ ኩሉ መቐለ እየ። ግን ኣነ ሰሪሐ እየ ክሻብ ከዚ ፍሓም ይኹን ብዛዕባ እንጀራ ይኹን ክልተ ቆልዑ ሳልሰይቲ ኣነ ራብዐይቲ ባዕለይ መሪሐ ልሓድር። ኣነ ክራይ ገዛ እየ ንነብር። 1200 እየ ልኸፍል። ካብ ማሕበር 20,000 ኣምፂአ ሸቂጠ እየ ልሓድር ኣለኹ። ኸዚ ግን ብኣተን ዕዳጋ እንከሃባ የለ። ኸዚ ዳርጋ እንደ መዓልቲ ክፉኒ ዕዳጋ ስለ የለ። ምስቱ ኣብ ዳ ብረታ ብረት ትኸረኽዎ 1200 እዩ ክራይ። ማይ ብላዕሊ ማይ ለቦጥ ኢና ንጥቀም። ልችለ ብላዕሊ እዩ። ምስቱ ለኣረኩ ክዱ ኢላ ደኸምኩ። ኣብ ረኻላ ትጫባበጠ ለኣበየኒ። ኸዚ ላብዛ ክድዮ ረኻ ዳዳጋጎም ኸደ እየ ረኻ ኣውኒ። ኸዚ ግን ዝሮ ዝሮ እንድሕር ስኻትኩም ተሓባበርኩምኒ እቶም ቆልዑ ብፅቡቅ ከዕውዮም እየ። ብፅቡቅ ክምህሮም እየ ረኻ። እቲኣ ታሽዓይ እቲ ሓምሻይ እዮም ኮይኖም እኒኡ። ረኻ ኣብ ክራይ ገዛ ኮይነ ግን ፀገም ትረ ኣብ ውሻጠ ተሸጉጠ ዕዳጋ የብሉ። እሞ ማይ ብጀሪካን ብቦጥላ መላእና ላጎ ላኸታ ቆልዓ ላምፀት። ውሻጠና ሚድያ ከምዚኦም ዝመሰሉ ጸገማት ማሕበረሰብናን ጥንካረ ጉድኣት ኣካልን ናብ ህዝቢ ብምቅላሕ ዘሎ ጥንካረኦም ክተባብዑ ዘሎ ጸገም እውን ክቕረፍ ኣብ ምግባር ዝንቀሳቐስ ዘሎ እዩ። ሓፍትና ኣዳነ እውን ዘለዋ ኣካላዊ ጸገም ከይደረታ ንባዕላ ንኽልተ ደቃን ንሽማግለ ኣዲኣን እናጠወረት እያ ትርከብ። ብቲ ዘሎ ወቕታዊ ኩነታት ሕማም ኮሮና ምንቅስቓስ ስራሕትና ስለ ዝዛሕተለ ግን ሕዚ እውን ከም ሃገራ ስራሕ ዛሕት ኢልዋ፣ እቱ እንጀራ ሰንኪታ፣ ፈሓም ሸቂጣ ትጥውሮ ዝነበረት ህይወታ ቁሩብ ክብድ ኢልዋ ኣላ። ሕዚ ምእንቲ እዙይ ንኣዳነ ኣጆኺ በርትዒ ስራሕ ከጠናኽሪ ክንብላ ስለ ዝግበአና እዚ ናባኹም ክነቃልሕ ኢና ምስ ኣዳነ ተረኺብና ዘለና። ሎሚ ድማ ብፍሉይ ኢትዮ ፋሚሊ ኤንድ ኦርፋን ኣሲስታንስ ዝተባሃለ ትካል ገባር ሰናይ ኣፍልጥኡ ኣብ ኣመሪካ ዝረኸበ ኣብ ኢትዮጵያ ዝንቀሳቐስ ዘሎ ናይ ውሻጠና ሚድያ ስፖንሰርና ኮይኑ ኣሎ። ክብሪ ይሃበልና። ናይዚ ትካል ገባር ሰናይ እዚ መስራቲ ዝኾኑ ኣይተ ሃይለ ጻዲቕ ዝተባሃሉ ኣብ ኣመሪካ ዲሲ ዝርከቡ እዮም። እዚ ትካል እዚ ብዕሊ ደኣ ዝሰርሖ ስራሕቲ ኣይተጋውሐሉን ፕሮሞት ኣይተገበረሉን እምበር ንብርክት ዝበሉ ዓመታት ጽቡቕ ዝበሃሉ ምግባረ ሰናይ ስራሕቲ እናሰርሐ ዝመፀ ትካል እዩ። ሎሚ ናይ ውሻጠና ሚድያ ስፖንሰርና ኮይኑልና ስለ ዘሎ ክብሪ ይስምዓና። እዚ ትካል እዚ እምበኣር ንመጀመርያ ግዜ ናይ 50,000 ስፖንሰር ገይሩልና ኣብ ምንቅስቃሳትና ኢና ንርከብ። ብዝገበሩልና ድጋፍ ድማ እቱ 30,000 ዝኸውን ኣብ ዝተፈላለዩ ፅጉማት ወገናትና ክነውዕለሎም ኢና። ብሓቂ ብሓቂ እዚ ትካል ኣዕርዩ ክዓቢ ናይ ኩላትና ትምኒት እዩ። ሎሚ ካብቱ ዝገበረልና ስፖንሰር ከምዚ ዝመሰለ ኣካላዊ መጉዳእቲ ሒዛ፣ ዓይነ ስውር ሽማግለ ወላዲት ሒዛ፣ ክልተ ደቃ ሒዛ፣ ምንም ከይተንበርከኸት ብኣርባዕተ መሓውራ እናተፋሓኾት ኣለኹ ንስራሕ ኢላ ብስራሕ ትኣምን ሓፍትና ክተባባዕ ስለ ዝግብኣ እዚ ትካልን ናይ ትካል መስራትን እውን እምነቶም እዚ ስለ ዝኾነ ብስራሕ ዝኣምኑ ስለ ዝኾኑ ኣጆኺ ኣብ ጎንኺ ኣለና ብምባል ንሎሚ 15,000 ብር ንኣዳነ ሓፍትና ደገፍ ገይሩላ ኣሎ። ክብረት ይሃበለይ፣ ምስ ዓይነ ብርክኻትኩም ንበሩ የቐንየለይ የቑመለይ። 15,000 ዝሓገዝኩምኒ ክብረት ይሃበለይ ኣይትሰኣኑ። ሰስንለይ ዕወይለይ መድሃኒ ኣለም ምልዋይለይ ኣይትሰኣን። ምስ ዓይነ ብርክኻ ንበር፣ መድሃኒ ኣለም ልዕሊ ኩሉ ይሕድርካ። ጠዋሪና ኩን ልዘለዓለም። ኣነለ ሰሪሐ ሃምታ ትሪኡ እንታለኹም ኣብዛ ገርኩም ድሕር ሓግዝኩምኒ ክብረት ይሃበለይ የቐንየለይ። መሊኻትም ጽገቡ፣ ተኻዲንኻትም ሙቁ፣ ሂብኻትም ጽደቁ፣ ጎይኻትም ኸዱ፣ እግዚኣብሔር ይሃውኹም። ሃምቲ ዝጠወርኹምኒ መድሃኒ ኣለም እግዚኣብሔር ይደግፍኹም፣ ትደግፉ እግዚኣብሔር ይሃውኹም። መሬት ብብርሃኑ ጸልሙይትኒ እስኻትም ኣውሪሂኹም ለይኹም ብርሃን ይሃውኹም ብርሃን ይሃውኹም ቀደማኻትም። ውሻጠና ሚድያ ከም መሰሉ ደገፍቲ ኣካላት ክህልውና ከለዉ ንብዙሓት ጸገማት በጺሕና፣ ብዙሓት ጸገማት ክነቃልል ከም ንኽእል እውን ቃል ንኣቱ። ብቐጥታ ሕዚ እውን በዚ ትካል እዚ ዝተገብረ ደገፍ ተመሳሳሊ ጸገም ንዘለዋ ሓፍትና ኣብዚ ከባቢ ንዘላ ከይድና ከነዘራርብ ኢና። እቲ ደገፍ ንሱ እውን ክንገብር ኢና። ምስ ኣዳኑ ዝነበረና ፃንሒት ግን ነዚ እዩ ዝመስል። ኣለምፀሃይ ገብረህይወት ሓፍትና ቅድም ክብል ብውሻጠና ሚድያ ኣቃሊሕናያ ነርና ኢና። ዝተወሰንኩም ወገናት እውን ዝተወሰነ ሓገዝ ድጋፍ ገርኩምልና ነርኩም። ሓፍትና ኣለምፀሃይ እውን ልክዕ ከም ኣዳኑ ኣካላዊ መጉዳእታ ተመሳሳሊ እዩ። ጥንካረ ስርሓ እውን ተመሳሳሊ እዩ። ንሳ እውን እንጀራ እናሰንከተት፣ ፈሓም እናሸቀጠት እያ ስድራኣ ትጥውር ዘላ ማለት እዩ። ኣዝዩ ዝገረመኒ እዘን ኣሕዋትና ኣብ ተመሳሳሊ ሰፈር፣ ተመሳሳሊ ኣካላዊ መጉዳእቲ፣ ተመሳሳሊ ናይ ስራሕ መንፈስ ድልየት ዘለወን ምዃነን ደስ ይብለካ ብሓቂ። እምበኣርከስ ሕዚ እውን ትካል ገባሪ ሰናይ ኢትዮ ፋሚሊ ኤንድ ኦርፋን ኣሲስታንስ ልክዕ ከም ናይ ኣዳኑ ንኣለምፀሃይ እውን በርትዒ ብምባል 15,000 ቅርሺ ደጊፍዋ ኣሎ። እዛ ሓፍትና እውን ካብ መንግስቲ ተለቂሓ ልቓሓ እንዳኸፈለት እንዳሰርሐት ህይወታን ህይወት ስድራኣን ትጥውር ጠንካራ ሓፍትና ኣለምፀሃይ ንዝክራ ኢና። እስቲ ደጊምና ንኢትዮ ፋሚሊ ኤንድ ኦርፋን ኣሲስታንስ ገባሪ ሰናይ ትካል ኣብ ኣመሪካ ኣፍልጥኡ ረኺቡ ኣብ ኢትዮጵያ ዝንቀሳቐስ ዘሎ ካብ ልቢ ኣመስግኑልና። ካብ ሕዚ ስራሕቱ ከቃልሕ ተላዒሉ ኣሎ። ክስካብ ሕዚ ልዕሊ 15 ዓመታት ዝኸውን ብሕቡእ ንሕልንኡ ጥራሕ እናሰርሐ ዝመፀ ትካል እዩ። ብፍላይ በቲ መስራቲኡ ኣይተ ሃይለ ፃዲቕ ብርክት ዝበሉ ናይ ምግባረ ሰናይ ስራሕቲ እናሰርሑ መፂኦም እዮም። ክንገረሎም ኣይደልዩን። ግን ሕዚ ትካል ስለ ዘጣየሹ፣ ትካል ስለ ዝኾነ፣ እቲ ትካል ክፍለጥ ስለ ዘለዎ፣ ብዙሕ ሰብ ከፅለሉ እውን ስለ ዝግባእ ኢና ንደጋግሞ ዘለና እሞ፣ ስፖንሰርና እውን ስለ ዝኾነ፣ ኢትዮ ፋሚሊ ኤንድ ኦርፋን ኣሲስታንስ ካብ ልቢ ኢና ኣመስጊንና። ኣለምፀሃይ ሓፍትና እውን በርትዒ፣ እዚ ትካል እዚ እዩ ሓጊዝኪ ዘሎ። ኣነ ብጣዕሚ የመስግን እየ። ሙሉ ሓወይ ቀዳማይ ሙሉዋይ ልገበረለይ፣ ዝሓወይ ካልኣይ ድማይ፣ ለኣኽተይ ድማይ የመስግን እየ። ጓሓት ምሸቲ ላመረቕኩ እየ ልሓድር። ተረፍ ናዘን ልሽቅጠለኒ ለብለኒ ለኒ እኳስ ንብረት ገዚኤ መስታወሻ ሙሉ ሓወይ ልብልለይ ላበልኩ ንብረት ለይ ገዚኤ ማለት እየ። ላመረቕኩ ሓድር ለኹ ጓሓት ካብ ምሸት። ለኣኽተይ ደሞ ኣቕፊርኩም እተውለይ። ኣብኡ ኮይንኹም ለምለም ኩንለይ፣ ሰንትር ገጽለይ ለምለም ኩንለይ ናበልኩ ይምርቕ እየ። ብጣዕሚ እናመስገንኩ እየ። ሳላኻቱም ተተኺለ እየ። እንዲያውም ሰብ የብለ፣ ኦም የብለ። ሓፍተይ እኒኣት ንእሽተይ ሓፍተይ ምስኣ እየ በቃ ከምዚኣ ከምዚኣ ላልና ንተሓዳደር። ሕዚ ግን ሳላኻቱም ሳላ ሙሉዋኒ ጽቡቕ እኒኦኹ እየ። ስዋና ንገብር፣ ደረቕ እንጀራ ይሸጥ፣ ፈሓም ተቋጺረ እየ፣ ወዲኤ እየ እምበይ፣ ፈሓም እናቓጻዕኹ ይሸጥ። በቃ ኩሉ እየ ዝሰርሕ፣ ታንቴል ይሰርሕ፣ ለይሰርሖስ የብለይ። ኣብኡ ከለኹስ ኣንበሳ እየ። ሓደ እኳ ጉድኣት ሳይክል እያ፣ ብልሽት እኒኣትኒ። ሳይክል ዓቕሚ የብለይ፣ ብዙሕ እዩ መግዚኣ ኣሎሚ። ስቕ ኢለ የግዲ እየ ልቀሳቐሰላ ኣለኹ። እዛ ሳይክል እዚኣ ብግዲ እየ ልቀሳቐሰላ። እምበይ ጽቡቕ እኒኦኹ፣ እዞም ኣሕዋተይ ትሰኣኑለይ፣ ክብረት ይሃበለይ። ነዘን ክልተ ኣካል ጉድኣት ኣሕዋትና ግን ድማ ጠንካራታት፣ ካብ መንግስቲ ልቓሕ ወሲደን ከምቲ ካሊእ በዓል ኣካል ዝገብሮ ልቓሐን ብኣግባቡ እናመለሳ ሰሪሐን ህይወተን ዝጥውራ ዘለዋ እየን። ህይወት ከምኡ ክትመሓደር ስለ ዘለዋ ንክልቲኤን ጠንካራታት ኣሕዋትና እዚ ትካል እዚ ናይ 30,000 ቅርሺ ሓገዝ ገይሩለን ስለ ዘሎ ብልቢ ነመስግን። ካብ ሎሚ ጀሚሩ ናይ ውሻጠና ሚድያ ናይ ክብሪ ስፖንሰርና ዝኾነ እዚ ትካል ንሕና እውን ክብሪ ይሃበልና ኢና ንብል ብሽም ኩሎም ውፅዓትና። ንሱ ንዝገበረልና ድጋፍ ንባዕልና መንቀሳቐሲ፣ ንካሜራ መኽፈሊ፣ ኩሉ ነገራት እንዳሸፈንና ኣብቶም ውፅዓት እውን ክነብፅሕ ምዃንና እውን ደጊምና ኢና ቃል ንኣቲ። ኢትዮ ፋሚሊ ኤንድ ኦርፋን ኣሲስታንስ ብልቢ ብልቢ ነመስግን። ናይ ውሻጠና ሚድያ ናይ ክብሪ ስፖንሰርና ብምዃኑ ክብሪ ይስምዓና። ሽመይ ኣፈወርቂ ኣርኣያ ይበሃል። ያው ቅድም ክብል ኣብ ሙያ ጋዜጠኝነት ሓውዜን ነይረ፣ ሓውዜን ይሰርሕ ነይረ። እና ብዛዕባ እቲ ሃይለ ፃዲቕ ሓንቲት ኣዶ፣ ብጣዕሚ ፀገም ዝነበራት ኣዶ፣ ብሓንሻ ሰለስተ ቆልዑ ተወሊዳ። እና ኣብቲ ፀበባ ሰዓት ኣይተ ሃይለ ፃዲቕ ሓገዝ ገይሮምላ ማለት እዩ። ብሚድያ ሰሚዖም መፂኦም ንሰለስቲኤን ቆልዑት ንወርሒ በብ100 ቅርሺ፣ ካልኣይ ድማ ነተን ቆልዑት ላሕሚ ገዚኦም እውን ከባቢ 5,000 ቅርሺ ላሕሚ ገዚኦም ነተን ቆልዑት ተንከባኺቦም ክዓብያ ገይሮም ማለት እዩ። ንኣይተ ሃይለ ፃዲቕ ብተደጋጋሚ እናሓገዝወን ፀኒሖም። እተን ቆልዑት እውን ኣብ ምንታይ ኣለዋ፣ ኣብ ምንታይ ደረጃ በፂሐን ኢሎም ኣብ ቀረባ ግዜ ድማ ሓቲቶም ማለት እዩ። ሕዚ ንዘን ቆልዑ እዚኤን ምስቲ ዘሎ ናይ ህዝቢ ኩነታት ትምህርተን ከየቋርፃ ንዓዲ ጠቐምቲ ክኾና ብምባል ብኣካል ነተን ቆልዑ ፀዊዖም ንወላዲኤን ንአን 100 ቅርሺ ዝሕግዝወን ዝነበሩ 7 ዓመት ሓጊዞመን ተቋሪፁ ዝነበረ ሕጂ 5,000 ገይሮምለን ማለት እዩ። ንወላዲኤን ድማ እተን ቆልዑት ናብአን ከይጥመት ፀገም ከየጋጥሞ ሰሪሑ ዓቕሙ ንክዕቢ 50,000 ቅርሺ ናብ ኣካውንቱ ኣታዊ ገይሮም ማለት እዩ። ኣይተ ሃይለ ፃዲቕ ኣብ ኣሜሪካ እዮም ዝነብሩ እና እንታይ እዮም እቲ ብዚ ጀሚሮሞ ዘሎ ትካል ኢትዮ ናይ ፋሚሊ ኣሲስታንስ ዝብል ሓደ ኦርጋናይዜሽን ኣዳልዮም ኣለዉ። ሕዚ ከምቲ ኣብ ትግራይ ዝግበር ምንቅስቃስ ከም ትግራዋይ ኮይኖም ነቲ ፅጉም ወገን ክሕግዙ ብጣዕሚ ተዳልዮም ኣለዉ እና ኣብ ቀረባ ግዜ ብኣካል ንዓይ ነጊሮምና ኣለዉ። ሓደ ዝኾነ ዌብሳይት እውን ከፊቶም ኣለዉ። ብፍላይ ኣብ ከምዚ ዓይነት ማሕበራዊ ፀገማት ንዘለዎም ሰባት ሓገዝ ክገብሩ ኣብ ከይዲ ከም ዘለዉ ይፈልጥ እና ክተባብዑ ዝግብኦም ሰብ እዮም። ኣቶ ሃይለ ፍሉይ ባህሪ ኣለዎ። እንታይ እዩ ንሰባት ክሕግዝ በቃ ሓደ ተዓባቢኡ ካብ መጀመርያ ጀሚሩ ካብቶም ፅጉማት ተጋሩ ኮይኑ እዩ ዝዓበየ። ኣብ ትምህርቲ ቤት ካብ ኩዕንቲ ጀሚሩ ብዙሕ ብዙሕ ከውግዐካ ከሎ ንሱ በቃ መፅሓፍ እዩ፣ ገንፂልካ ዘይውዳእ መፅሓፍ። እና ሓደ ግዜ ዘጋጠመኒ ካብ ዘዋግዐኒ ወግዒ ዋላ ብሚድያ እውን ካብ ዝሓለፎ ንሓፍቱሲ ተንቀሳቒስኪ 300,000ስ ሓደ ቁም ነገር ግበርየን ኢሉ ገዲፉላ እና ድሕሪ 3 ዓመት ተመሊሱ እተን 300,000 ቅርሺ ሰብ ምንታይ ጌርክየን ኢልዋ። ዋይ ሃይለ ሓወይ ሕርካም እውን የልዓልኩለን ኣብታ ባንኪ ኣለዋ ኢላቶ እና ክልተ ሻዕ ቀቲልክኒ ኢልዋ። ንገበርቲ ሰናይ ተዝቦ ነይረ ንፅቡቕ ዝገብሩ ሰባት ተዝቦ ነይረ ናይ ብዙሕ ሰብ ህይወት ከድሕን ነይሩ እዩ እና እቲ ገንዘብ ሙቭ ኣይገበርክየን ኢሉ። እና ኣብቲ ሃይለ ብጣዕሚ ፍልይ ዝኾነ ነገር ኣሎ። እንታይ እዩ ሃይለ ዝደሊ ኣብ ሓደ ነገር ኣብ መዓልኡ ክውዕል ኣለዎ ዝብል ኣተሓሳስባ ኣለዎ። ሕዚ ብፍላይ ኣብ ትግራይ ዘሎ ሃገራዊ ስምዒት ኣለዎ። ሓደ ናይ ሓባር ዝኾነ ዌብሳይት ከፊቱ ሒዞ ኣሜሪካ ንፅጉማት ክሕግዝ ለይትን ቀትርን ሓቢርና ዋላ ፍረላ ብዙሕ ሰባት ሓቢርና ክንሰርሕ ኢና እዩ ዝብል እና ንቐፃሊ ፅቡቕ ንሰርሕ ኢና ኢለ ይሓስብ። በዚ ኣጋጣሚ ግን መምህር ኣብ ትገብሮ ነገራት ከባቢ ሓደ ዓመት ዝኣክል ተኸታቲለ ኣለኹ። ብጣዕሚ ከይድነቅኩኻ ኣይተርፍን። ምክንያቱም ጋዜጠኛ ኮይንካ ብእግርኻ ገለ ብዙሕ ከርተተታት ትብሎ ኣነ ብጣዕሚ በዚ ኣጋጣሚ ዝዕድል ረኺበ ከድንቐካ ይደሊ ማለት እዩ። ኣነስ ክመሃር ከለኹሲ ወላድየይ ብጣዕሚ ይፈትውኒ ነይሮም እሞ ከም ቀሺ እከለስ ጸሓፊ ከም ኮነ ይብሉኒ ነይሮም። ከይተፈለጦምስ ንዓይስ ንጸሓፊ እዮም ተመንዮም ነይሮም። ኣብዚ ሰዓት ግን ደቀይ ኣብ ጽቡቕ ኩነታት እዮም፣ ኣብ ዝለዓለ ደረጃ ኣለኹ እና ሰብ ኮይኑ ክምነ ከሎሲ ጽቡቕ ነገር ናይ ነዊሕ ነገር ክምነ ክእል ኣለዎ። ሓረስታይ ኮይኑስ ክንዲዚኣ ኩንታል ከእቱ እየ ክብል ክኽእል የብሉን። ዝበዝሕ ነገር ክምነ ኣለዎ ዝብል ኣተሓሳስባ ኣለዎ። ሃይለ እንታይ እዩ ፈታዊ ዓዲ እዩ። ኣብ ኣብያተ ትምህርቲ ኣብ ምስራሕ ምስ HIV እተጸገመት ሓንቲ ንግስቲ ትበሃል ቆልዓ እኒሃ ኣብ ሓውዜን ወዳ ን7 ዓመት ዝኣክል ኣቢሉላ ንኣኣ ኮንቴነር ሰሪሑላ። ጽጉም ሰብስ ብህይወት ክህሉ ክኽእል የብሉን ይብል። ኣነ እንተ ሞይተ ዋላ ኣነ ተተሪፈስ እቲ ዘለኒ ገንዘብስ ንችግረኛታት ክኸውን ኣለዎ ኢሉ ዝቀሳቐስ ሰብ እዩ እና ፍሉይ ባህሪ ኣለዎ። ካብ ሃይለ ካብ ገንዘብ ዝበካ ግን ከም ከማይ ኣነ ካብ ሃይለ እተቐየርክዎ ነገር ኣሎ ምኽሪ በቃ ገንዘብስ ከመይ ጌርካ ይርከብ ስራሕ ከመይ ጌርካ ይፍጠር ዝብል ኣተሓሳስባ ኣነ ሃይለ ብጣዕሚ ፍሉይ ሰብ እዩ እና ሕዚ እንታይ እዩ ስመይ መምህር ፍቕራ ኣሰፋ ይበሃል። ናይ ማሕበር ሕውነት ደቂ ሰብ ስራሕ መካየዲ እየ። ኣቶ ሃይለ ብጣዕሚ ዓዱ ልፎቲ ደስ ልብል ትግራዋይ እዩ። ሞራል ዘለዎ ስነ ምግባር ዘለዎ ትግራዋይ እዩ። ኣቶ ሃይለ ኣነ ካብ ዝፈልጦ መጀመርያ ኣብ ቆርቆሮ እንዳሃለዩ ደቀይ ቅድሚ ገዛውቲ ከምዚ ኸዚ ፅቡቕ ዝኾኖ ምስራሕና ክልተ ክፍሊ ገዛ ሰሪሑልና ነይሩ። ቀፂሉ ድማ ኤፍሬም ዝናቡ ዝበሃል ሓደ ወድና ልካም ይረድና ኢልና ሂብናዮ ነይርና። ንኤፍሬም ዝናቡ ካብ ሸውዓይ ክፍሊ ጀሚሩ እስካዕ ዶክትሬት ዝምረቕ ጎንደር ዩኒቨርሲቲ ብወርሑ 50 50 ዶላር እናለኣኸ። ኤፍሬም ዝናቡ ወለዱ ዝሞትዎ ናይ ኣላማጣ ቆልዓ እዩ። ከዚ ኣብ ስራሕ እዩ ዝርከብ እና ንኤፍሬም ዝናቡ ከምዚ እንዳበለ እስካዕ ሜዲስን ዶክትሬት ዝምረቕ ጎንደር ዩኒቨርሲቲ ሓጊዝዎ እዩ። ከምኡ እውን ከዚ ዝተፈላለዩ ግዜ ክንፅገም ኣለና ንጥይቆ ይሕግዘና። ንማሕበር ልምዓት ትግራይ እውን ቤት ትምህርቲ እስካዕ 36,000 ዶላር ከፊሉ ብውልቁ ዝሰርሐሉ እንትን ነገር ይፈልጥ። ቀፂሉ እንደገና ድማ ከዚ ብክሰቲ ዘመን ነዚ ኮረና ንፅጉማት ኣዴታት ፊኖ መግዝኢ ገንዘብ ሂቡና ያው ንዓኣተን እውን ሓጊዝና የለና። ብዙሕ ፅቡቕ ነገር ንምግባር ልዓዱ ልሓስብ ልዓዱ ልጭነቕ ፅቡቕ ሞራል ዘለዎ ትግራዋይ እዩ። ሕዚ ድማ በቃ ቀሪ ዘመነይ ከሕልፎ ዝኽእል ሰናይ ነገር ብምግባር እዩ እንዳበለ ብዙሕ ግዜ ይነግረኒ ነይሩ። ኣብ ዓዲ ኣሜሪካ ኣፍልጦ ዝረኸበሉ ሓደ ገባሪ ሰናይ ትካል ኣሎ። ሓቢርና ልመናእሰይና ልፅጉማት ኣዴታት ርእሰን ዝኽእላሉ ነገራት ክንሰርሕ ምዃንና እውን ነጊሩኒ ኣሎ። ያው ሕጋዊ ኣፍልጦ ምርካቡ ናብ ፕራክቲካል እንትን ክንኣቲ ኢና እና ፅቡቕ ነገር ዝገብር ካብ ዘለዎ ካብ ጅብኡ ሰናይ ነገር ዝሰርሕ ዓብዪ ሰብ እዩ ይብለኩም። ቀፃሊ ብኻሊእ ተመሳሳሊ ዛዕባ ውሻጠና እስካብ ንራኸብ ሰላም ቅንያት ተመንየ። ናይ ክብሪ ስፖንሰርና ኢትዮ ፋሚሊ ኤንድ ኦርፋን ኣሲስታንስ ነመስግን። ኣብ ውሻጠና ሚድያ ሳብስክራይብ ብምግባር፣ ሸር ብምግባርን ናብ ኩሉ ክባፃሕ እንተገይርኩምልና ሓቢርና ዓብዪ ስራሕ ክንሰርሕ ኢና። ደጊምና ሳብስክራይብ፣ ሸር ኣብ ውሻጠና ሚድያ።